Allora, Michè, a raccolta di l'anni 80 ci hà permessu di cunnosce certi canti, d'imparà, di fà creazione, malgradu tutti st'affari, mi pare chì a lingua si perde più in più. Chì si puderia fà pà a lingua dinò? Allora, pensu chì in termini pratichi, mori ghjenti si sò lampati in sta strada, hè stata bè, à peghju andà hè stata bè, parchì hè megliu u pocu malu chè u mori nuentu. Mori ghjovani si sò missi annantu à u cantu, cantani in corsu, è quandu escini di e so sirate di canti, per esempiu, anu à fà una paghjella, anu à cantà un cantu tradiziunale o una criazione, pocu importa, in lingua corsa, à mezu anu à parlà francesu. Questu hè ciò ch'aghju vistu, in termini generali. Truvarete sempre l'eccezzioni, ma annantu à 10, 8 parlarani francesu. Ùn ti pare micca chì hè piuttostu un prublema puliticu? Postu chì, sì a lingua corsa ridiventa a lingua di u pane, cum'ella era nanzu, s'ellu ùn riescimu à impone a lingua corsa ubligatoria, per esempiu, s'ella ridiventa una realità suciale, ùn pensi micca chì i parenti parlaranu micca u corsu à i so zitelli? Eiu pensu chì dumani, nò, parlemu di ciò chì s'hè passatu, eiu ùn possu micca dì ciò chì si passarà dumani. Bè, a suluzione chì saria? A suluzione attuale hè à u niveddu cristianu, digià, parchì s'è no aspittemu 50 anni, parchì hà da sorta una lege, ùn si pò micca sapè. Sì dumani chì tù fussi incù u Statu francese o senza u Statu francese, eiu ùn t'aghju micca idea di ciò chì, ùn sò micca Ghjesù Cristu. Ùn pudemu micca aspittà chì una lege sorti scritta. Una lege scritta ùn hè chè ciò chì ne facini sempri i cristiani. I legi si poni scriva, si ne pò scriva libri interi, sì in u cori di i ghjenti ùn ci hè micca, ci voli una vuluntà, una vuluntà propria. Cum'elli anu fattu l'ebrei. Cum'eddi ani fattu l'ebrei, cum'eddi ani fattu i canadiani francesi. Eddi sò 7, 8 milioni, 10 milioni, dipoi 200 anni, dipoi chì Lavighju 15 l'hà lacata à l'inglesi, ùn ani micca aspittatu chì l'inglesi li dichini: parleti francesu, l'ani parlatu eddi. Hè stata una manera di resista. Hè una manera di resista è di tena a so identità. È quì pensu chì n'emu faltatu annantu à sta strada.